কিতা বা রজব আলী, এবার ভোটটা কারে দিবায়? কারে দিতাম ভোটটা তো বুঝরাম না। ইনো বুঝাবুঝির কিতা বা? চউখ মুজিয়া ভোট দিলাইতায় হান্নান চেয়ারম্যানরে। কিন্তু চাচা, হান্নান চেয়ারম্যান আমরার পুরান চেয়ারম্যান। পুরান চাউলে ভাতে বলে। অখন আর পুরান চাউল ভাতে বলে না বা, নুয়া থাকতে নগুন। পুরান থাকলে সগুন। চাচা, অনো বইয়া কইয়া গেলামু, হান্নান চেয়ারম্যান বিপুল ভোটে পাশ করবা। ও বা, যারদির ভোট যারদি দিতায়, ইনো ফক্কা ফক্কি করিয়া মাইর করিও না। অয়, অয়, রজব আলী তো হাছা কথাউ কইছে বা। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। মুক্তার মিয়া নি বা, আইছো নি, বও। জি না, জি না, বইতাম না, আমার আর তো সময় খুব কম। অত ব্যস্ত কিতা বা মুক্তার মিয়া? আসলে তো মুক্তার মিয়া হান্নান সাবর লাগি খাটরা, লাগি ব্যস্ত দেখা যায়। না বা, এবার আমি তারা কেউরির লাগি খাটতাম পারতাম না। ইতা কিতা কও বা মুক্তার মিয়া? আসলে অউ যে কুদরত খা, অউ যে টেলিভিশন মার্কা যে, বুঝছইন নি? অয়, অয়, চিনছি, আরক চেয়ারম্যান প্রার্থী। অয়, অয়। হুনলাম বেচারার বুলে টেকা পয়সার অভাব নাই রে বা। আসলে ঠিকউ হুনছইন বা, অউ কুদরত খানু আমার উপর গুরু ভাই। আচ্ছা, কও চাই, আপনজন থইয়া আমি অইন্যজনর লাগি কেমনে খাটতাম? অয়, অয়, বুঝছি, অখন তো টেকা দেখিলাইছো, অখন তো ভাই অইবো। ও, অত সময় বুঝছি রে বা। হুনউক্কা, আমার ভাইরে ভোট দিলে লাভ অইবো, অউ ইউনিয়নবাসী বুঝছইন নি, শান্তি পাইবো। এরে হুনউক্কা, আমার ভাই কুদরত খার টেকা পয়সার কুনু অভাব নাই, বুঝছইন নি? তাইন যুদি ভোটো পাশ করিয়া চেয়ারম্যান অইন, ইউনিয়নবাসীর লাগি আর কুন্তা করউক্কা না করউক্কা, অন্তত পক্ষে গম চুরি, চাউল চুরি, ইতা করতা নায়। না, বেশরম কইলাম। এ চল, যাইগি। হ্যাঁ। এই উঠ, বাদ দুয়া ফেসাল হুনিয়া লাভ নাই। এরে, টেলিভিশন মার্কাত ভোটটা দিও, বুঝছো নি? লাভ অইবো কইলাম। হে, এরা কিতা বুঝতো? বুঝছো নি? এরা তো 2-4 টেকা বেকি যায়, আমরারে তো দেখতে পারতো নায়। উবারির এক বেটা, হে বুলে মুক্তার মিয়ার ভাই। তুমি যেখন বুঝলায় না, কুদরত খার টেকা দেখিয়া মুক্তারে লগ ধরছে। আসলে ইতার অভ্যাস অলা, ইতায় টেকা দেখলে ডিগবাজি মারতো চায়। আইজ অবায়, তে কাইল অবায়। তে চলো, মামুন সাবরে খবরটা দিয়াই। হাছাউ কইছো, মামুন সাবরে কথাটা জানানির দরকার, অতার একটা শিক্ষা অওয়ার দরকার। রেণু, রেণা, রে, না, না, রেণু, রেণু। দিম দুম দা না দা দিম দা না না দিম দুম দা না দা দিম দা না দিম দুম দা না। দিম দুম দা না দা দিম দা না না উ দা নি দা দা নি দা না দি রি দা না না উ দা নি দা দা নি দা না দি রি দা না না দা না দা দি আ না দা। দিম দুম দা না দা দিম দা না দিম দুম দা না দা দিম দা না দিম দুম দা না। দা না দিম দা না দা দিম দা না না। দা না দিম দা না দা দিম দা না। দা না দা দি আ না দি আ না দা না না। দা না দিম দা না দা দিম দা না না। দা না দা দি আ না দি আ না দা না না দা দিম দা না না। দা না দা দি আ না দা না দা না দা না দিম দুম দা না দা দিম দা না না দিম দুম দা না। আ, দিম দুম দা না দা দিম দা না দিম। সা রে গা মা পা মা গা রে গা মা পা ধা নি সা নি ধা নি ধা ধা নি ধা সা নি ধা নি সা রে গা রে সা নি রে সা নি ধা নি সা নি ধা নি সা রে গা মা গা রে সা নি রে সা রিম দুম ধা না ধা রিম। দিম দুম ধা না দিম দুম ধা না দিম দুম ধা না না। আমার ভাই, তোমার ভাই। কত অইলো? আমি এবার আপনারার লাগি মার্কা লইয়া আইছি, কইলা মার্কা। কিচ্ছু করতাম পারি আর না পারি, আল্লাহর হুকুম থাকে যদি, যে আপনারারে আমি কইলা ঠান্ডা পানি খাওয়াইমু। আর আমার লগর চেয়ারম্যান প্রার্থী অকলে হাছাই মিছাই মাতি আমারে গাঙ্গেদি ভাসাইছে না। কিচ্ছু করতাম পারি আর না পারি, অউ দামালি গাঙ্গে আমি কাটাইয়া কুটাইয়া নিয়া, হউ হবায় নিয়া, হউ ফুলতলার হবায় নিয়া ইন্ডিয়া বায় ফালাই দিমু। আমার ভাই, তোমার ভাই, হান্নান ভাই, হান্নান ভাই, হান্নান ভাইয়ের মার্কা। দামালির পানিয়ে আর কোনোদিন আপনারার খেতর ক্ষতি করতে পারতো নায়। আপনারা খালি আমার লাগি দোয়া করবা। আর আমার বায় একটু সুনজরে চাইয়া, আমার অউ কইলাতে গোবর দিতা। আপনারার কাছে ওখান চাইয়া, আপনারা আর বেশি কিচ্ছু কইয়া সময় নষ্ট করিয়ার না, আপনারা বিভিন্ন কাজে কামে যাইতা। আপনারা আমার অউ কইলাতে গোবর ভিক্ষা চাইয়া দেইন জানো। আরবার নির্বাচিত করলে আমি আপনারারে ঠান্ডা পানি খাওয়াইমু। আসসালামু আলাইকুম। আমার ভাই, তোমার ভাই। ভাই, হান্নান ভাই, হান্নান ভাইয়ের মার্কা। আমার ভাই, তোমার ভাই। হান্নান ভাইয়ের মার্কা। আমার লগে থাক ভাই, দেখ ভাই রে, মালে মাল বানাইলে, কোনো টেনশন করিও না। হ্যাঁ? বড় বড়। একটা মিনিট, বুঝছো নি? তোমার একটা মিনিট রুকো। সালাম আলাইকুম চেয়ারম্যান সাব। ওয়ালাইকুম আসসালাম। কই আছইন আপনে? আপনে দেখি আইলা না? আইজু আইমু, বুটর খবর কিতা? অখান আবার জিকারানি, হ্যাঁ? খবর বালা, বালা, খুবই বালা ভাই সাব। আলহামদুলিল্লাহ, খুশি অইলাম। এখন রাখি। ভাই সাব, তোরা উবা, তোরা উবা। জি, কউকা। ও, আইবার সময় বুঝছইন নি, তোরা টেকা আনিউন, বাটা লাগবো না নি? দিন যে দিছলাম পয়সা, এগুন শেষ নি? আহা, চেয়ারম্যান সাব, আমার উপরে ইয়াকিন রাখউক্কা আপনে, বুঝছইন নি? আপনার একটা টেকাও ভাই, আমি মারিয়া খাইতাম নায়, বুঝছইন নি? আসলে কিতা জানইন নি? অউ যে আব্দুল্লাহ, না আর আল মামুন ইগু যে খাড়া অইছে, ইয়ে দুইটা এমনে দুইও আতে টেকা বাটরা, বুঝছইন নি? ও এরার লগে টিকিয়া থাকতে অইলে তো কিছু মালপানি ছাড়াও লাগবো। না আমি বেশ কম কইলাম? জি না, জি না, জি না, বুঝছি। আপনে কুনু চিন্তা করবা না, টেকা যা লাগে আমি দিমু। কিন্তু ভাই সাব, ইখান আর কওয়া লাগতো নায়। এবার আপনেউ পাস করবা। আপনে একবারে চোখ বুজিয়া চেয়ারম্যান, বুঝছইন নি? না বেশ কম কইলাম? ইয়া, চেয়ারম্যান সাব, ও তারে নু নৌবা করিয়া রাখিছি, বুঝছইন নি? তে অখন রাখি দেই, বুটর কামকাজ করা লাগবো না, কত বেজাল, হ্যাঁ? রাখি দেই, হ্যাঁ, বালা থাকইন, আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। যেতা বাটো আছে, এবার কও বুটর টেকা দিয়াউ বিয়া খান করিলিতাম। এবারে চলো, কাম অইগেছে। কিতা বা মুক্তার ভাই, চেয়ারম্যান সাবে ফোন দিছলা না কিতা? অয়, অয়, চেয়ারম্যান সাব আইজ আরা। তে তো ভাই সাবর পকেটো আইজ মাল হামাইবো। এই বেটাইন, মাল কিতা একলা আমার পকেটো হামাইবো নি? তুমরার পকেটো হামাইতো নায়? হুনো দুইজনে, যাও, যেমনে পারো ছলে বলে কৌশলে কিছু মানুষ জোগাড় করো। মানুষ জোগাড় করিয়া কিতা অইতো? ও বেআখলর বেআখল দে, মানুষ জোগাড় করি কিতা অইতো? হেই বেটাইন, মাথা না দেখাইলে টেকা আইবো কই থাকি? হুনো, চলো, আর দেরি করা অইতো না, আও। জি, চলো। চলো। সম্মানিত ফুলতলাবাসী, অখন আপনারার সামনে বক্তব্য রাখবা চেয়ারম্যান পদপ্রার্থী জনাব আল মামুন সাব। জনাব আল মামুন সাব। আমার ভাই, তোমার ভাই। মামুন ভাই, মামুন ভাই। মামুন ভাই মার্কা। সম্মানিত ফুলতলা ইউনিয়নবাসী, আসসালামু আলাইকুম। আমি এবার আপনারা ইউনিয়ন নির্বাচনের চেয়ারম্যান পদে প্রার্থী, আপনাদের মনোনীত প্রার্থী হিসাবে আপনাদের কাছে আজকে একটি ভোট ভিক্ষা চাইতেছি। আপনারা আমারে ইউনিয়নবাসীর পক্ষ থেকে একটি ডাব মার্কা একটি ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করবেন। আশা করি আপনারা জানেন, আপনারা এলাকার ফুয়া আমি, এবং আমারে ভোট দিয়া জয়যুক্ত করলে এই ফুলতলা ইউনিয়নবাসীর জন্য কিছুই যদি করতে পারি না, তারপরও ফুলতলা ইউনিয়নবাসীর চেহারা আমি বদলাইয়া দিলাইমু। সম্মানিত ইউনিয়নবাসী, আর আপনাদের কিছুই যদি করতে না পারি এবং এই ইউনিয়নবাসীর জন্য লাগাতার ফুল তাকিয়া দরিয়া এবং মনু নদীর পানি একখানো করিয়া দিলাইমু। সম্মানিত ইউনিয়নবাসী, সম্মানিত এলাকাবাসী, আর কিছু করিতাম পারি আর না পারি, আমার ওই ডাব মার্কাত একটা ভোট দিলে ইনশাআল্লাহ এই ফুলতলা ইউনিয়নবাসীরে একটা একটা করিয়া ডাবর পানি অন্তত খাবাইতাম পারবো। সম্মানিত ইউনিয়নবাসী, আমার আগে আরো চেয়ারম্যান আইয়া গেছইন, এর আগে আরো একজন চেয়ারম্যান আইয়া গেছইন। বহু চেয়ারম্যানে আপনারারে বহু রকমর অনেক লুভ দেখাইছইন, কিন্তু কুন চেয়ারম্যানে কিতা করছইন আপনারার তা ভালা রকম জানা আছে। কিন্তু এনে যারা উপস্থিত আছইন, কেউর ফুয়ার মতো আমি, কেউর ভাতিজার মতো আমি, কেউর ছোট ভাইর মতো আমি। এরপরে আমি আপনারার কাছে একটা দাবি করলাম, যদি আমার ওই ডাব মার্কাত এবার একটা ভোট দিয়া আমারে ফুলতলা ইউনিয়নর চেয়ারম্যান বানাইতা পারইন, ইনশাআল্লাহ আমি ওই ফুলতলাবাসীরে মডেল থানা বানাইয়া দিলাইমু। এবং আর কিচ্ছু করতাম পারি না পারি, অন্তত আমি যদি ফুলতলা ইউনিয়নর চেয়ারম্যান অইতাম পারি, অবশ্য আপনারা ঘরর দরজা খুলিয়া ঘুমাইবা, এই ফুলতলা ইউনিয়নো ডাকাইত রাখতাম নায়, সব নির্মূল করি লাইমু। মামুন ভাই, মামুন ভাই, মামুন ভাই মার্কা। এক তারিখ সারা দিন। ফুলতলা ইউনিয়নবাসী, আপনারার মূল্যবান সময় আমি নষ্ট করতাম চাইয়ার না, তারপরেও আমি আমার সংক্ষিপ্ত ভাষণ দিছি, আপনারা আমার ডাব মার্কাত একটা ভোট দিবা, দিয়া আমারে জয়যুক্ত করবা। আসসালামু আলাইকুম। আমার ভাই, তোমার ভাই, মামুন ভাই, মামুন ভাই। ভাবি, ও ভাবি, ভাবি, তোরাও বল না রে। ভাবি গো। কিতা বা মুক্তার ভাই, কিতা অইছে? ও, তোরা দরকার আছিল। বুঝো না নি, ভোট আইছে, নয়া ধান্দা শুরু অইছে। আস্তাগফিরুল্লাহ, আস্তাগফিরুল্লাহ। না বেশ কম কইলাম? তুমি অইলায় গিয়া আমার চাচার ঘরর বইন। আমার আব্বায় তোমার আব্বারে মুখ ভরিয়া ভাইসাব ডাকতা, হে? আর তুমি আমারে মুক্তার ভাই, দরকারটা কিতা কও চাইন? না করাম, টেলিভিশন মার্কাত একটা ভোট দিতায়। যেতাই কও, তোমরা তো আমার কুটুমও লাগো। না বেশ কম কইলাম? ভোট আইলেউ কুটুমিতা বাড়য়। আর ভোটর পরে কেউরেও তুকাইয়া মিলে না। ইয়ো, তুমি তো আমার বউ, না না, বইনও তো লাগো। তুমি তাইন যদি চাও, তে হারা জীবন কুটুমিতা করার ব্যবস্থা করমু নে। অইছে, রসর কথা বাদ দেও, কামর কথা কও। ইয়ো, না করাম, ভোটটা তো টেলিভিশন মার্কাতউ দিবায়। আমার ভোট আমি দিমু, যারে খুশি তারে দিমু। ইখান তো ঠিকউ কইছো, কিন্তু নিজর কুটুম খেশ থইয়া বারা মানষরে ভোট দেওয়াটা কিতা ঠিক অইবো নি? আমরার কুনু কুটুম ভোটো খাড়াইছইন না। হুনো চাই গো ভাবি, আমি যদি তোমার দেওর অই, তে আমার ভাই কুদরত খা তোমার কুটুম অয় না নি? হাছা নি বা মুক্তার ভাই? মনে অয় কুদরত খার টেকা পয়সা একটু বেশি, এরলাগি তাইন তোমার ভাই অইগেছইন, নায় নি? মুক্তার ভাই, টেকা পয়সা কেমন মিলবো? অউ তো, অত সময়ে লাইনো আইলায়। হুনো, মাথা গনিয়া টেকা পাইবায়, আর অউ ভোটর টেকা দিয়া আমরারে বিয়া দিলাইবায়। কিতা কইলায়? না করাম, তোমার বিয়া দিবা আর কি। যদি পায়রারে মুক্তারর গেছে বিয়া দেই, মন্দ কিতা? আমার লগে ডিগবাজি, ঠিক আছে। খবর রাখো, মুক্তার কুন সময় বাগানো যায়। আপনে কুনু চিন্তা করবা না, চেয়ারম্যান সাব। ও কুনু খবর লাগাইতে না। কত বড় বাটপার, চিন্তা করছইন নি, চেয়ারম্যান সাব? দম লও, মুক্তারর ডিগবাজি আমি দেওয়ারাম। টেলিভিশন! বাবা ফুত, আমার মার্কা। ও দেখউকা, কইলা। দিলেও কইলা, না দিলেও কইলা। এ বেটা, উল্টা পাল্টা মাতস কিতা? ও বাবা ফুত, আসলে হে কইলা, কলসি মার্কার কথা কইছে, তোমারে কুন্তা কইছে না বাবা। এই, মাফ চা, মাফ চা। ভাই, আমার ভুল অই গেছে রে, মাফ করি দিলাও। দিলাউকা, মাফ করি দিলাউকা। দেও রে বাবা ফুত, তোমার আতখান দেও, আমার মাথাখান আতাইয়া দেও রে ফুত, ভোট দিও না, দোয়া করি দেও। ওইছে, আল্লাহ, আমি পাস করমু এটা। দোয়া করি রে বাবা, আল্লায় আপনারে পাস করাইতা। অউ তো বাফর কাম করলাই রে ফুত, বাফর কাম করলাই। এই বেটাইন, আমার আব্বায় দোয়া করছইন, আমি অমনেউ পাস। আও। খালি জিরা দেখতে কালো, খাইতে কিন্তু বালা। খালি জিরা দেখতে কালো, খাইতে কিন্তু বালা। মাই মুরব্বির মুখে হুনছি রে, এবার মাই মুরব্বির মুখে হুনছি রে, কুদরত ভাই যে বড় বালা, আমরার টেলিভিশন বালা। খালি জিরা দেখতে কালো, খাইতে কিন্তু বালা। খালি জিরা দেখতে কালো, খাইতে কিন্তু বালা। মাই মুরব্বির মুখে হুনছি রে, এবার মাই মুরব্বির মুখে হুনছি রে, কুদরত ভাই যে বড় বালা, কুদরত ভাই যে বড় বালা। খালি জিরা দেখতে কালো, খাইতে কিন্তু বালা। খালি জিরা দেখতে কালো, খাইতে কিন্তু বালা। বাজারবাসী সবাই বলে রে, এবার বাজারবাসী সবাই বলে রে, টেলিভিশন বড় বালা, আমরার কুদরত ভাই যে বড় বালা। খালি জিরা দেখতে কালো, খাইতে কিন্তু বালা। খালি জিরা দেখতে কালো, খাইতে কিন্তু বালা। টেকার দায়ে ভোট বেইছারে, এবার টেকার দায়ে ভোট বেইছারে, আমরার বাড়াইও না জ্বালা, ও ভোট দিও না আর বারা। খালি জিরা দেখতে কালো, খাইতে কিন্তু বালা। খালি জিরা দেখতে কালো, খাইতে কিন্তু বালা। সম্মানিত এলাকাবাসী, আসন্ন ফুলতলা ইউনিয়ন পরিষদ নির্বাচনে খাড়া হইছেন আপনার আমার গরিব দুঃখী মেহনতি মানুষের বন্ধু, অন্যায়ের প্রতিবাদী, বলিষ্ঠ কণ্ঠস্বর, আপনার আমার প্রিয় মানুষ জনাব কুদরত খাঁ। অখন আপনারার সামনে মূল্যবান বক্তব্য রাখবা, মূল্যবান বক্তব্য রাখবা জনাব কুদরত খাঁ। আমার ভাই, তোমার ভাই। কুদরত ভাই, কুদরত ভাই। আমার ভাই, তোমার ভাই। কুদরত ভাই, কুদরত ভাই। কুদরত ভাইয়ের মার্কা। টেলিভিশন মার্কা। টেলিভিশন মার্কা। কুদরত ভাইয়ের মার্কা। সম্মানিত এলাকাবাসী, আসসালামু আলাইকুম ও আদাব। আমি ফুলতলা ইউনিয়নবাসী চেয়ারম্যান পদপ্রার্থী টেলিভিশন মার্কা নিয়ে আপনাদের সম্মুখে হাজির হয়েছি। আমি আপনাদের এই গ্রামের সন্তান, কারো ভাই, কারো ছেলে, কারো ভাগনা। সম্মানিত ইউনিয়নবাসী, একটু আগে আমার আগে হয়তো অন্য চেয়ারম্যান বক্তব্য দিয়ে গেছেন, মিষ্টি মিষ্টি কথা বইলা গেছেন আপনাদের সম্মুখে ভোট আদায় করার জন্য। সম্মানিত ফুলতলা ইউনিয়নবাসী, আমি আপনাদের সম্মুখে টেলিভিশন মার্কা নিয়ে হাজির হয়েছি ভোটের জন্য। আমার টেলিভিশন মার্কায় যদি ভোট দেন, আর কিছু করতাম পারি আর না পারি, অন্তত পক্ষে আপনাদের পক্ষে সুখে দুঃখে হাজির থাকবো ইনশাআল্লাহ। আমি আরো কথা দিচ্ছি, এই ইউনিয়নবাসীকে আমার ব্যক্তিগত ফান্ড থেকে যতটুকু সহযোগিতা লাগে, ঘর বাড়ি, স্যানিটারি ল্যাট্রিন সহ, আমি যদি আপনাদের ভোটে বিজয়ী হই, আমি কথা দিলাম, আমি ওয়াদাবদ্ধ হলাম, কখনো গম চুরিতে, গোবর সিন্ডিকেটে এবং ইউনিয়নের টিআরে কখনো কোনো কারচুপিতে যাব না। কুদরত ভাই, এগিয়ে চলো। আমরা আছি তোমার সাথে। কুদরত ভাই, এগিয়ে চলো। আমরা আছি তোমার সাথে। সম্মানিত ইউনিয়নবাসী, বেশি কথা বলবো না। আজকের এই নির্বাচনী পথসভায় বিভিন্ন জায়গায় যেতে হবে, সময়ও কম। আপনাদের কাছে আমার আকুল আবেদন, আপনাদের সামনে আমি হাজির হয়েছি এই টেলিভিশন মার্কা নিয়া। যদি আপনারা আমাকে ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করেন, আমি কথা দিয়েছি, আপনাদের সুখে দুঃখে যে কোনো সময় আমাকে হাজির পাইবেন। আপনাদের সুখের জন্য যার যত সমস্যা আছে, আমি নিজ দেহে সশরীরে হাজির থাকবো, এই আশা ব্যক্ত করে এবং ওয়াদাবদ্ধ হয়ে আপনাদের কাছে আমার দুহাত চেয়ে ভোট ভিক্ষা চেয়ে আমার বক্তব্য এখানে শেষ করলাম। আমার জন্য দোয়া করবেন। আসসালামু আলাইকুম। কুদরত ভাই, এগিয়ে চলো। আমরা আছি তোমার সাথে। কুদরত ভাই, এগিয়ে চলো। আমরা আছি তোমার সাথে। সম্মানিত উপস্থিতি, আমার প্রিয়, প্রাণ প্রিয় নেতা কুদরত ভাই কইছেন, তাইন যদি চেয়ারম্যান হইন, তাইলে আপনারা সবর ঘরো ঘরো একটা করি টেলিভিশন দিবা। ও টেলিভিশন দিয়া আপনারা সিলেটি নাটক দেখবা ইনশাআল্লাহ। আজকের মতো আপনারার থেকে বিদায় নিলাম। বাংলাদেশ জিন্দাবাদ। কুদরত ভাই, এগিয়ে চলো। আমরা আছি তোমার সাথে। কুদরত ভাই, এগিয়ে চলো। তুমি অউ রাস্তার মাথাত যাও, ওদিকে কুনু কিচ্ছু খবর পাইলেও আমারে খবর দিবা। জি আচ্ছা, আমি অখনউ যাইরাম। যাও, ঠিক আছে। রুবেল, তুইও মাথাত যা, আমি বটর তল আছি। জি আচ্ছা। কুন্তা দেখলে আর কওয়া লাগতো না, আপনি নিশ্চিন্তে যাউকা। তে আমি গেলাম। ও বেটি মাই, আমি তো আগেও চেয়ারম্যান আছলাম, এবার আর ইচ্ছা উচ্ছা আছিল না। মাইনষে যাতাই ফাড়াইয়া ধরিয়া এবারও আমারে খাড়া করি দিছইন, বুঝছো নি? এবার আমার মার্কা অইলো গিয়া তুমার কইলা, মানে কলস আর কি গো। ও বেটি, দেখি তো চাই কিতা রানছো, হ্যাঁ? ও মাই, চেং মাছ দেখি। ইতা আর কিতা রে বা, গরিবর। থাক, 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 থাক। চাইরটা ভাত লইয়া খাই দেন গো, হ্যাঁ? খাই। চেং মাছর তরকারি গো, বউত দিন পরে খাইরাম। ইয়াল্লা রে বাবা, ধরো, ধরো, পানি ধরো। বিন খাইলিছো। আস্তে আস্তে খাউকা। জুরে একটা থাবা দে। দিছি রে বা। দে তাই গো মাই, পানি দে। নেও রে বা, নেও রে বা, আস্তে আস্তে খাউকা। খাইছি গো মাই, বউত খুশি অইছি। আল্লাহ রে বাবা, বিন খাই দিছো। ও বেটি, আল্লায় তুমারে বাঁচাইয়া রাখউক গো মাই। আর ভোটটা গো মাই কইলার দিতায়। মনো থাকবো নি? ও রে বা, মনো থাকবো। তুমি আমার ফুড়ি রে গো। মনো রাখিও গো মাই। তুমার চাচার মার্কা অইলো কইলা। একটু খেয়াল রাখিও, হ্যাঁ? আচ্ছা, তে যাইগি। আপনারা যতজন আছইন, মাথা পিছে নাম লিস্ট করি লইবা, করিয়া আমার কুদরত ভাইর গেছে দিলাইবা, যত টেকা লাগে আমি সব বিকালে দিয়া পাঠাই দিমু। আর মাজন সাব এদিকে আইন চাই, আপনার দোকান থাকি যা লাগে, আমার কর্মী অকলে যা কইবা, যা চাইবা দিবা, টেলিভিশনর নামে, চেয়ারম্যানর নামে দিবা, পয়সা আমি দিমু, যত টেকা লাগে সব আমি দিমু। এ চন্দন, চন্দন। কে লাগে রে? একটু আয় তো রে। এ, দাদা লাগে রে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, আয়, আয়। দাদা, দাদা। এ, কোন শালা রে? এ, মার বদলে একটা বাবাকে আবার বলে, হ্যাঁ? আপ্পানা দাদা, আমি আল মামুন। এই, মোদের বাগানে কোনো আল টাল, মামুন টামুনের জায়গা নাই, বুঝলি? হ্যাঁ, বুঝলি? এ কিতা কও বা, আমি তো তুমার নিজর মানুষ। এ মাই, এ শালা তো বেশি বকর বকর করতে আছে, হ্যাঁ? এ শালা, আমাদের বাগানে কোনো চোর বদমাশের জায়গা নাই, হ্যাঁ? এই বাগানটা কি তোর বাপের লাগে রে, হ্যাঁ? তোর বাপের লাগে? নাই, নাই, আমাদের লাগে, আমাদের, এ, আমার লাগে, আমার। আমার লাগে, হ্যাঁ? এই বাগানটা আমার লাগে, আমার, হ্যাঁ। আপ্পানা দা, আমি তুমরার চেয়ারম্যান। ও না, অগুন। আরো তুরা খাইয়াও। কিতা? কিতা কইতে আছো তুমি? তুমি ওকে কে লাগো, হ্যাঁ? আমি তুমরার চেয়ারম্যান, ডাব মার্কা। ডাব মার্কা? অয়, ডাব মার্কা। এ শালা। তুমি আমরার চেয়ারম্যান লাগো, হ্যাঁ? ডাব মার্কা চেয়ারম্যান। এই শালা, আপনে আগে কইবায় তো। আপনে আমরার চেয়ারম্যান লাগে, হ্যাঁ? এ চেয়ারম্যান দাদা আইছে, এ চেয়ারম্যান দাদা আইছে, এ চেয়ারম্যান দাদা আইছে। এ, হইছে, উঠো, উঠো। উঠো, উঠো, উঠো। আপনে আমরার চেয়ারম্যান দাদা লাগে। চেয়ারম্যান দাদা লাগে। এই, ভোট দিব কিসে? ডাব মার্কা দেখে। ভোট দিব কিসে? ডাব মার্কা দেখে। কিতা অইছে মুক্তার ভাই? আর কইস না, নরম জাগাত ফাড়া মারিছি। নরম জাগা? বুঝলাম না। হায় রে বাবা, নরম জাগা। আদম লেদার কি, বুঝছত নি? হউ দেখ। চলইন, আগেদি বিল আছে, অনো ফাও ধুইবা নে। ও, তুই ঠিকউ কইছস। এ বেটাইন, খেয়াল রাখিও বি। বিশারদর বাইচ্চাইন্তে যুদি টের পাইন, তে তো বুঝরায়উ। এক কাম কর, বাবা। ধর, তুই লোক নাই, তুই যাগি রেলি টিলা বায় গিয়া দেখি দেখি বুঝি বুঝি বাড়ি, বুঝছত নি? হ্যাঁ? জি ভাই। যা, যা। তে আমি দাঁড়াম। ওই যা, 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 যা। আর তুই এক কাম কর, তুই ওখানে ধর তো। তুই যাগি 6 নম্বর দি। দেখিয়া বাটি যা, খেয়াল রাখিস তার, হ্যাঁ? জি। যা, যা, যা। এই যে। ওই আমি কিলিক টিলা বাড়ি দাঁড়াবো, যা, যা। ওরা। হ্যাঁ। আসছিস রে? আয়, আয়। আয়। এখানটায়, এখানটায়, এখানটায়। তুলে লে, এটা তুলে। হ্যাঁ। তুলে এটা। এটা লে তু। হ্যাঁ। হইল? হ্যাঁ। চল। কিতা বইলা আছে আমি সব? খালি কইন ডাব মার্কা মামুন সাব। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। ভালা আছইন নি চাচা? অয় বাবা। আপনার শরীরটা ভালা আছে? ভালা আছে বাবা, তুমি ভালা আছো তো বাবা? চাচা, আমি নু চেয়ারম্যানিত খাড়া অইছি, আমার মার্কা ডাব। আল্লার ওয়াস্তে রে বা, আমারে একটা ভোট দিতা। আচ্ছা রে বা, দেখা যাউক, আল্লার হুকুম। চাচা, তাইন তো আমরার অউ গাউর ফুয়া, আপনার মুরব্বি মানুষ, হকলরে কইয়া ডাবো একটা ভোট দেওয়াইতা। আপনে দুকান মাতলে হকলে আপনার কথা হুনবা। চাচা, আপনারার ভরসাতে মামুন ভাই খাড়া অইছইন। ইখান অবশ্য তুমি ঠিক কইছো বাবা। চাচা, ও তো রইল, একটা পোস্টার রাখুন। ওয়ালাইকুম সালাম। আসসালামু আলাইকুম আহাদ ভাই। ওয়ালাইকুম সালাম। তুমার শরীরটা ভালা নি বা? ভালা আছে ভাই। আমার উপরে রাগ উগো না কিতা বা? না রে বা ভাই, তুমার উপরে রাগ না, মনটা ভালা নায়। আহাদ ভাই, আমি নু চেয়ারম্যানিত খাড়া অইছি রে বা। আমার ডাব মার্কাত একটা ভোট দিতায় রে বা। আচ্ছা, দেখা যাউক, আল্লার হুকুম। আল্লার হুকুম তো ঠিক আছে রে বাবা। আমরার এলাকার ছেলে, তার মাত কথা অনেক সুন্দর, ভালা পাইছি বাবা। তারে একটা ডাব মার্কাত ভোট দিন। আহাদ ভাই, আমি তুমরার এলাকার ফুয়া রে বা, বুঝছো নি? রাগ গুসা করিও না রে বা ভাই, দয়া করি আমারে একটা ভোট দিতায় রে বা। তুমি নিশ্চিন্তায় থাকো, তুমারে ভোট দিমু। চাচা, যাইতায় নি বাজারো? চলো বাবা। চলো, চাচা। আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। আইও। ইতা কিতা করো, মামুন ভাই? ইতা কিতা করো? এই, এই, তুই লোক যাবে। এই গো ভাই। আইজ কই যাইবার কথা আছিল? রে বা, আমি স্বপ্নত পড়িয়া সব ভুলি গেছি। তুই আমারে মনো করাই দে। উত্তরগাঁওর ভোট উগুন কিনার কথা নানি? সব টেকা দিয়া যদি ভোট কিনি, তে আমার পকেট গরম করমু কিলা? কিতা বা, কুনতা মাতো না কেনে? তুমরারে ধুকা দেওয়ার পথউ পারাম না, মাততাম কিলা? কুদরত ভাই যদি ফেল করইন, তে উফা থাকবো নি? পাইছি। মুক্তার ভাই। হুনো, কুদরত ভাই ফেল করতা নায়। ও তুমরার বার চাইয়া বেটাইন, আমি তো উত্তরগাঁওর কাম হারিলাইছি। তে অত সময় ধরি মাতলায় না? ওর, তোরে তো আমি টেস্টিং করলাম। এক কাম কর, তুই যা হগুরে লইয়া আয়, বুঝছত নি? আইজউ গাউটা শেষ করা লাগবো। টেকা টুকা সবতা আনছো নি? দেরি বেটা, ইখান আবার কইতে নি। যা, যা, হগুরে লইয়া আয়। আমি কিলিক টিলানো যামু, বুঝছত নি? না, বেশ কম কইলাম। ঠিক আছে, আচ্ছা, ঠিক আছে। ও, আচ্ছা, ঠিক আছে, আমি। অত পোস্টার কই? ও নু। ও, এগুন পকেটো রাখি দিছো, এগুন পকেটো রাখার লাগি দিছি নি মিয়া? যাও, অত হুরুতারে বাটিয়া দিও, তে ইতা তারার মা বলে নিয়া দেখাইবো, তেউ না পাস করবো। আচ্ছা, ঠিক আছে। যা। কিতা পাইছো? ধর, এক লগে খাইলে। না ভাইসাব, আমি পরে খাইমু, তুমরা খাইলাও। আর পরে কাম নাই, এখন খাইলাও। এরে হুনো, তুমারে এখান কথা কইতাম চাইরাম। কিতা, কইলাও। ইবারকুর বুট টেলিভিশন মার্কাত দিতাম। ইতা কিতা কও? বুট দিমু গাউর ফুয়া মামুন, তার ডাব মার্কাত। গাউর ফুয়া চেয়ারম্যান অইলে গাউর খবরও রাখতো না, তুমারেও চিনতো না। চিনার দরকার নাই, আমি তারে কথা দিছি, তুমিও ডাব মার্কাত বুট দিবায়। তুমি কইলে আর আমি মানিলিমু নি? ইবারকুর বুট টেলিভিশন মার্কাতো দিমু। এরে হুনো, আমি ঘরর গার্জিয়ান, আমার কথা মতো বুট দেওয়া লাগবো। ইতা কইলে তুমার কথা মতো সব কাম করা লাগে, আমার কথার কুনু দাম নাই নি? ভাবি, ইতা কিতা শুরু করলায়? ভাইসাব, ইতা মাত পরে মাতা যাইবো, এখন খাইলাও। আমি কইছি পরে টরে নাই, ডাব মার্কাত বুট দিবায়, বেশ, অউ আমার শেষ কথা। কিতা কইলে তুমি? দরকার অইলে আমি দরকার অইলে কিতা করবা, কিতা করবা তুমি? কও না কেনে? কও কিতা করবায়? বেশি মাতিও না কইলাম, আমার বুট আমি দিমু, যারে খুশি তারে দিমু। ইস রে বা, ভাত খাইতাম নি না উঠি যাইতাম নি? এ বেটাইন, ডাইন বাম ইতা খেয়াল রাখো নিবে? আপনে কুন্তা চিন্তা করো কেনে? মুক্তার ডাইস পাইলে তার আড্ডি গুড্ডি ভাঙ্গে ধুলা করি ফেলে দিবি। ইয়া আল্লাহ, জান মাল ইজ্জতর মালিক তুমি রে আল্লাহ, নামের সম কইলাম। মুক্তার ভাই, এই, এই, তোরা, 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 চুর, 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 তোরা, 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 চুর। কলসো মনে হয় পানি ভরি লইবো। বল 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 রাজা রাম পতিত পাবন সীতা। বল। চন্দে চন্দে মরি আনন্দে বল বল রাজা রাম বল। বল। এ চন্দন, হ্যাঁ। এ দেশে ভুটাভুটি আইলো রে, হ্যাঁ? হ্যাঁ, ঠিক। এ কার্তিক, তুইও শুন। এ গণেশ, এ তোরা কাউকে আমাকে না জিজ্ঞেস করে ভোট নাই দেবে, কেমন? হ্যাঁ, ঠিক, ঠিক। বুঝলি? হ্যাঁ, ঠিক। এই বাগানটা কি তোদের বাপের লাগে রে, হ্যাঁ? না রে। বাগানটা হামদের লাগে, হামদের। ঠিক, ঠিক। এই হামদের কথা মতো ভোট দেবে। হ্যাঁ? ঠিক আছে? ঠিক, ঠিক। ঠিক আছে। কোনো শালাকে হামরা নাই ট্যাক্স দেবো, হ্যাঁ? হ্যাঁ, ঠিক। কোনো শালার কি আমরা পয়সা টয়সা খাই রে, হ্যাঁ? না, নাই, ঠিক। নাই খাই। আমাদের ভোট যাকে খুশি তাকেই দেবো, হ্যাঁ? হ্যাঁ, ঠিক, ঠিক। ঠিক আছে? ঠিক। হ্যাঁ, ঠিক আছে। বল, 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 রাজা রাম পতিত পাবন সীতারাম। বল রে বল। বল। বল, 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 রাজা রাম পতিত পাবন সীতারাম। বুঝছো নি ভাবি, কুদরত ভাইর লগ ধরি আমার এবার ভালাউ লাভ অইছে। আর অউ লাভ থাকি বুঝছো নি, অগু অইলো তুমার লাগি। আর আর অগু অইলো গিয়া আমার ফায়রা বানুর লাগি। নেও। বাহ, বাক্কা সুন্দর উত্তর। সুন্দর নি? ইতা কিতা? আরো পাইবায়। খালি অউ আমার ফায়রা গুতারে আমার লগে। চিন্তা করিও না। ফায়রা কিতা? কিতা ফায়রা রে? বেশ সম্বন্ধ করলাম না। বাটপার, বাটপার। ও ফায়রা, ও ফায়রা, কিতা করো? আমি কিতা করছি? ওই, ওই ফায়রা। চন্দন, আমার হইলার ভাই, তুমরা একটু সুনজরে খেয়াল করবায়। আর অউ পাড়ার যেরা আছইন, এরারে একটু বুঝাইয়া কইবায়, বুঝছো নি? আমি দিমুনে, বালা করি দিমুনে, পাস করিলাই দে। ধর, কিচ্ছু খাই। কিচ্ছু খাইও। আর অউ যে গরো বুয়াইন উয়াইন আছইন, তারারে একটু বুঝাইয়া কইও, কেমন? চেয়ারম্যান দাদা, আদাব, আদাব। আদাব, আদাব, আদাব। আরে আপ্পানা, তুমি আইছো? তুমার ইবাজুবায় খবর কিতা? খবর ভালা লাগে দাদা, কিন্তু কিন্তু? কিন্তু কিতা? দাদা, ওই টেলিভিশন মার্কা আর ডাব মার্কা লাগে, এ তারা নানে দুই হাতে টাকা ছাড়তে আছে, বুঝছইন নি? ইতা কস কিতা বেটা তুই? তবে দাদা, ওই কুদরত চেয়ারম্যানের চাইতে ওই আল মামুন চেয়ারম্যানের মাঠটা ভালো লাগে, বুঝছইন নি? আপ্পানা। দাদা। ধর, যেমনেই হোক, আমার পাস করাউ লাগবো। তুইও তারারে লইয়া কামো লাগি যা। যা। চেয়ারম্যান দা, হ্যাঁ। আপনি কোনো চিন্তা করবা না। আচ্ছা। দেখি আমি আপনার লাগি কিতা করতে পারি। আচ্ছা, ঠিক আছে। আপনি পাস করবা। এই, আয় রে তুই আয়, এই জিতবে কে? হইলা। জিতবে কে? হইলা। জিতবে কে? কইলা। জিতবে কে? কইলা। জিতবে কে? কইলা। আও, চলো। জিতবে। কইলা। আও। বাড়িয়ে বাড়িয়ে ঘুরতে ঘুরতে তলাই ধরি লাইছে রে। পেনিয়া আছে নি বা ঘরো? ও পেনিয়া। জি, জি, জি। আদাব, আদাব, আদাব। ওই, আপনি ভালো রে ভাই। জি, জি। আমি নু ভোটো খাড়া হইছি। আচ্ছা, ঠিক আছে। চেয়ার দে রে নি। চেয়ার না দিলে, এতদিন আইছুন, বইতা নায়? বইতাম নি তে? বই দে। ইয়ে, বৌদি কেন? নিয়া তো, চেয়ারম্যান বাবু না। বৌদি ভালা নি? আছি ভালা। আচ্ছা বৌদি, আরবার নু আমি চেয়ারম্যানিত খাড়া হইছি। এবার আমার মার্কা হইলো কইলা, মানে কলস আর কি, বুঝছইন নি? ভোটটা দিতা। লাগাইও, ওটা তো লাগাইও। আচ্ছা, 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 লাগাই। বৌদি, হ্যাঁ। ও, আমরার মার্কা কইলা, দেন জানু ওটা। বুঝছি, কলস মার্কা। ওই, কলস মার্কা। কইলা তো একটা ওই, দেন জানু। কলস। ও, কলস মার্কা। চিনিয়া, বৌদি। জি। চিনিয়া, চিনিয়া। চিনিয়া রাখিও। চেয়ারম্যান আপনি নিমান হুয়া, ভোট দেওয়াল দি আপনি। আমরার মার্কা কইলা। আর পেনিয়া বাবু, হ্যাঁ, আমার ক্লাসমেট আছে তো। ঠিক আছে। যাইগি? হ্যাঁ? কুছ চা খাইতে না? না না ভাই, কত বাড়িত যাইতাম হইব, ঠিক আছে, সবর লগে দেখা করতাম হইব, ঠিক আছে। বুঝছো নি? বহুত হয়রান হইছে। যাইগি বৌদি? আদাব। আদাব, আদাব, আদাব। আদাব, আদাব। যাই। চেয়ারম্যান সাব, একটু খাড়াও, আমি দেখি আপ্পানা ভাই আছে। আয়, আয়। আপ্পানা দা, ও আপ্পানা দা। এই। ও, দূর, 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 নাই, চলো। এই, এখানে কোন সভা লাগে রে? বাগানটা কি তোদের বাপের লাগে, হ্যাঁ? এই তোদের, আপ্পানা। তোদের বাপের লাগে? এই, কিতা আরম্ভ করছস বে? চেয়ারম্যান সাব লইয়া, চুপ কর। এই শালা, এই, আমি কি তোদের ভয় পাই, হ্যাঁ? ভয় পাই? নাই, নাই, আমি তোদের ভয় নাই পাই। এই, তুই কে আছিস রে, হ্যাঁ? কে আছিস? কে আছিস? এক্ষুনি বাগান ছেড়ে চলে যাবি, নাইলে কিন্তু ঘাড় ধরে বের করে দেবো, হ্যাঁ। এই আপ্পানা, ইটা তুই কিতা শুরু করছস বেটা? আপ্পানা, তুমি আমারে চিনো না নি? আমি তুমি লাট সাহেব লাগো, হ্যাঁ? এই, তুমি লাট সাহেব লাগো, তোমারে চিনতাম? যাইবায়? যাইবায় না দিতাম, এই, দিতাম, এই, এই দিতাম। আপ্পানা, এই আপ্পানা, ইটা কিতা শুরু করছস? ও বে, ও বে, ও বে, আমার লগে আয়। হ্যাঁ? ও ভাই, দিতাম। ও ভাই, এদিকে, এদিকে, শুন রে। কি? ওর সাথে কাম করলে বুঝলি, টাকা পাবি, টাকা। টাকা? হ্যাঁ। এই, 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 তুমি কত টাকার মালিক আছো, হ্যাঁ? কত টাকার মালিক আছো তুমি? আপ্পানারে কিনতে আইছো, হ্যাঁ? কত টাকার মালিক আছো? লে, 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 ধর। এ শালা, তুমি তো সাচ্চা মানুষ আছো রে। এই ভোট তোমারেই দিতাম, বুঝছো নি? এই ভোট কিসে দিতাম? টেলিভিশন। ভোট দিমু কিসে? টেলিভিশনে। হ্যাঁ, ঠিক আছে, গেলাম। এই সাচ্চা চেয়ারম্যান আছো, হ্যাঁ? যাও, যাও। গেলাম, গেলাম, গেলাম। যাও, যাও, যাও। অন্য সময় লই একটু। আও, আও, আও। এ শিয়াল ভাই, ও শিয়াল ভাই, তুই বাবা রে বাবা। কিতা বা মুক্তার মিয়া, সমস্যাটা কিতা? ওবা, ওবা শিয়াল ভাই, তুমি আমারে বাঁচাও রে বা ভাই, তুমি আমার ইজ্জতখান রাখো। কারণটা তো খুলিয়া কইবায়। ওবা, তুমি তো আমার ফালাইবার নায় রে বা ভাই। তুমি আমার আপন ভাই না অইলো, আপন মইর ঘরো ভাই তো। না বেশকম কইলাম? অইছে, পাম মারিও না, কিতা কইতায় ফট করি কইলাও, আমার বউত কাম আছে। দেখো রে বা ভাই, ভোটর মাত্র বাকি আর একদিন। দূর বা, অত খাউজানি মারিও না, আমার বউত কাম আছে। ভাই নু রে বা, তুমি আমার মার পেটর ভাই, তুমরার ভরসায় তো আমি আছি। দূর, কামর কথা কইতায় নি না যাইতাম গি? না রে বা ভাই, যাইও না। আমার এখান কথা হুনো। ওউ ভোট আইলে না তুমারে আমারে হকলে জিকাইন। ভোট গেলে গি কেউ কেউরে জিকাইবার তো দূরর কথা, চিনেও না। ইখান অবশ্য হাছাউ কইছে। এরলাগিউ তো কইলাম বা, তুমি আমার লগে আইও, দুইওজনে মিলিয়া থুড়া মাল কামাইলাইতাম। কিতা কইলে? তোর অত বড় সাহস? হ্যাঁ? তুই আমার দল বদলানির কথা করে, হ্যাঁ? দল বদলানি, ডিগবাজি মারতে চাস? ও ওয়াসিল ভাই, রাগ করো। ডিগবাজি মারতে চাস, হ্যাঁ? ওয়াসিল ভাই, ওয়াসিল, না রে বা, আমি ছাড়তাম না। তুমি আমার... আগে কও, তুমি আমার... থাকবায়। আগে কও, আগে কও। হ্যাঁ, থাকবায় তো। আচ্ছা, ফাও ছাড়, কিতা যে করতাম। ও ওয়াসিল ভাই, তুমার কুন্তা করা লাগতো নায়, তুমি খালি আমার লগে থাকবায়, দেখবায় না আমি তুমারে লালে লাল বানাইয়া লাইমু। হাছা কইরায় নি? হাছাউ কইরাম। ও তুমার উপরে আসমান, নিচে জমিন। ও আসমান জমিনর কসম করিয়া কইরাম, তুমি লালে লাল অই যিবায়। আচ্ছা, দেখা যাক। না রে বা, না, না, তুমি রাজি অই যাও। বাবা, তুমি নু আমার মাইর ঘরো ভাই। কইলাম তো ঠিক আছে, আমি আছি। আলহামদুলিল্লাহ। তাই ভাই। ঠিক আছে, চাইও বেইমানি করবা। না ভাই, ইতা কিতা কও? নির্বাচনটা তো বেইমানি। না, না, মিলবো, মিলবো। দেখিও, আইও, আইও। আনলে সে খুয়াইবায়। মাশাআল্লাহ, মাশাআল্লাহ, তুমরা আমারে বাঁচাইলায় রে বাবাইন। মুক্তার মিয়া, সময় নষ্ট অইলাম না, মানিকরে দিলাও, কামো লাগি যাও। অয়, অয়, অয়। আচ্ছা, দিবায় না রে বাবারে? না, না, না রে বাবাইন, ইতা বাকিত নাই। ওই দিলাও, দিলাও। ওই লও, ওই লও, ওই লও। অখন 500, বুঝছো নি? আরো পাইবায়, বুঝছো নি? তে ও কথা রইল। ওই ঠিক আছে। দেখি রে বাবাইন, আমার ইজ্জত খান যেন থাকে, হ্যাঁ? ইতা চিন্তা করিও না, ভুট অকলটি টেলিভিশনে দেওয়াইমু। মাশাআল্লাহ, মাশাআল্লাহ। অখন রে বাবাইন, একবারে ঈদর লাখান শান্তি পাইলাম। হুনো, চলো তিনোজনে গিয়া থুড়া ঠান্ডা ঠান্ডা কিচ্ছু খাইলে, বুঝছো নি? এই ভিতর খান আরো থুড়া ঠান্ডা অইবো, আরাম পাইবো। আইও। চলো, চলো, চলো। কি কেনে রে আমি এবার ভুটো খাড়া অইলাম? মনে মনে ভাবছিলাম খাড়া অইতাম না। ফুয়াইন বাকড়াইন তোমরা আমারে যুক্তি দিয়া খাড়া করলায়। আর আমি এবার ভুটো কি ফেল করা করলাম। হায় রে, হায় রে। আর মানষে ভুট দিতো কিলা? এ 5 বছর হক্কলতা তো আমার পেটো হারাই দিছি। মানষরে দিছি নি? এ জানুর আলী, কইলা দিয়া ভরিয়া পানি লইয়া আয়, ঠান্ডা পানি আমার মাথাত ঢাল দে। আমার মাথাত ঠান্ডা পানি ঢাল। হায় রে, হায় রে, হায় রে। কইছলাম নু। ঢাল। খাড়া অইতা না। ঢাল, ঢাল। ও, তার কথা খাড়া অই এখন কি বিপদো পড়ছইন? দেখউক্কা, দিলেও গাইল্লায়, না দিলেও গাইল্লায়, পানি ঢালিয়া কইলা। ঢাল দে, বালা করি ঢাল দে, আমার মাথা গরম অই গেছে। বালা করি ঢাল। হায় রে, ও পানি দিতাম আছিল রে মানষর পেটো, আর অখন আমার মাথাত দে রে, দে। দে রে, দে, দে, দে। বেশি দিস না রে, আমার সর্দি করি লইব রে। আমার সর্দি করি লইব। কইছলাম নু, ও টেকা মুতা খরচ না করি আমারে বিয়া খান্তা করাইলে কিতা অইলো নে? হুনলা না। ও হারমাদর ওয়াইফর কথার লগে আপনে ইলেকশনে দাঁড়াইছইন। এই, হুন বে, এবার যদি পাস করি লইতাম, তে তোরাও বিয়া করাই লইতাম নে, আর আমিও আরেকখান। জোরে, জোর, জোর, জোর। এ, আমাদের চেয়ারম্যান পাস করলো রে। আমাদের চেয়ারম্যান পাস করলো। বুঝলেন নি চেয়ারম্যান সাহেব? কইলাম নু, আপনি বিপুল ভোটে পাস করেন। জিতিল রে, জিতিল। মামুন ভাই জিতিল। জিতিল রে, জিতিল। মামুন ভাই জিতিল। জিতিল রে, জিতিল। মামুন ভাই জিতিল। জিতিল রে, জিতিল। এবার জিতিল। বেশরম করলাম রে বাবা, কিতা বেশরম করলাম? আরে, একটা কথা কইবা না মুক্তার ভাই, দয়া চেয়ারম্যানে যত টেকা, তত ডাবল টাকা আমি খরচ করছি। আমি আপনারে আগেও কইছি, ইগুরে লগ ধরাইতা না, ইগু একটা লোভী। আমি আগেও কইছলাম, মুক্তার মানুষ ইগু সুবিধার নায়। বেইমানর বেইমানে যেবায় টেকা দেখে, ওবায়উ ডিগবাজি মারে। অত মাতর দরকার নাই, হে যাতে আর ডিগবাজি না মারতো পারে, ও ব্যবস্থা করবো। দয়া করে বা, আমি কথা বেশরম করছি না। বেশরম কথা করছো, তাহলে ধরো করে। এ, ধরো, ধরো, ধরো।